Имам ан-Навави эсгере оьзюню китабында, «Рияз салихин» деп айтагъан китабында, тавбаны гьакъындан. Алимлер айта деген, тавба этмек борчдур гьар бир гюнагьдан. Гьар гюнагьына адам оьзюню тавба этме тарыкъ. Ва гьар гюнагь этген заманда да адам тавба этмеге борч бола. Бу сюннет, этсе яхшы, арив болур, мекенли, арив, яхшы болур деп айтагъан зат тюгюл, борч. Этмесе ярамай тавба. Эгер де инсанны шулай гюнагьлары бар буса, оьзю Аллагьу Тааламан байлавлу болсун, инсанларман байлавлу болсун, кюйню алгъан заманны шогъар дёрт шарт тарыкъ. Шу дёрт де зат болмаса, сен тавбанг къабул болмай. Герти тавбанг болмай. Биринчиси, гюнагьдан тайма тарыкъ. Экинчиси, гюнагьгъа пашман болма тарыкъ, этген саялгъа. Уьчюнчюсю, шогъар къайтмасман деп айтып, къастынг болма тарыкъ, бир де шогъар къайтмасман деп айтып, гишини сени гьагъы бар буса берме тарыкъсан. Ай, биринчиси, гюнагьдан тайма тарыкъ дегенде, адам гюнагь эте турагъан гьалда, Аллагь бизден геч къой, дагъы биз билмей этебиз деп, олай тавба болмай. Адам гьаракъы иче, Аллагь бизге гёре болмасын, геч къойсун бизден, бизге гёре болмасын дей. О тавба болмай. Тавба бола гюнагьдан тайып, таза болгъан кюйде, гюнагь этмеген вакътингде шолай тавба этме герек. Экинчиси, أن يندم على فعلها, шо гюнагьгъа гьёкюнме тарыкъсан. Багъа, биябур болдум халкъ арада деп тюгюл, къоркъуп тюгюл биревден, уялып тюгюл биревден гьёкюнюп шолай. Яда мунча акъчам чыкъды гьали шо гюнагьгъа деп, олай гьёкюнеген зат тюгюл. Аллагь учун, Аллагьдан къоркъуп, Аллагь азабындан къоркъуп, Аллагьу Таала ачувундан къоркъуп шолай гьёкюнме герек. Уьчюнчюсю, шо гюнагьгъа бир де къайтмасман деп къаст къылма тарыкъ. Бир-бир адамлар бола, ичкини 1 айгъа къояман, 2 йылгъа къояман, Рамазан айдан сонг къарарман деп, яда тюкенде ички сата, Рамазан айда токътатаман, артда этемен деп. Олай тавба болмай. Тавба даимге бир де оьлгенче этмежекмен деп айтып къаст къылма тарыкъ. Эгер де инсан, багь, мен ончу алда-артда этежекмен чи ону, мен этейим, огъар тавба этип болмайман, огъар, мисал учун, адам ичип тура, къуру ичип тура. Гьали о адам тавба этме сюе. О адам ойлаша, я мен ичежекмен артда дагъы да, этейим, огъар кимни алдатаман мен, оьзюмню алдатаман деп зат эте. Алимлер айта огъар, токъта. Сен гележекде сен ичежек этежексен, къайдан билесен дей огъар. Сен не билесен гележекде ичегенин? Адам Рамазан айдан сонг, о, мен болмайман бу ичкини къоюп, ичип туражакъман, мен бу Рамазан айда ичип туражакъман, мен болмайман мундан тайып, тавба этип битейим, о, мен геч болду, ары-бери деп, о ярамай. Адам гьар гюн этип тура буса да шо гюнагьны, шо адам дагъы этмежекмен деп къаст къылма тарыкъ. Эгер де инсан тавба этсе, сонг шо гюнагьны къайтарып этип къойса, шо алдагъы гюнагьлар гечиле шону. Биргине бир гюнагьы къала. Шо явушдурма тарыкъ. Иблис сени гюнагьгъа салгъан заман сен тавба эт, гюнагьгъа салгъан заман сен тавба эт. Эгер де оьлюп къалсанг, гюнагь этген кюйде, бир гюнагьынг болур. А эгер де тавба этген оьлюп къалсанг, башгъа гюнагь этгинче, етишгинчеге гюнагьсыз боласан. И дёртюнчюсю де, гишини сенде борчу бар буса, гьагъы бар буса, шону берме тарыкъсан гишиге. Гишини гьайванын урлап, гишини бир затын урлап, тавба этип, Аллагь, менден геч къой, гишини гьарам затын ашагъанман деп, о тавба болмай. Бер есине, къайтар есине, гишини сёкген бусанг, гишини артындан сёйлеген бусанг, барып гечмекни тиле, гьалаллыгъын ал. Шо заманда шо мекенли, ерине етишген тавба бола. Гьали имам Гъазали оьзюню «Мингьажул Абидин» деп айтагъан китабында эсгере, гьали шо гишини борчун берме тарыкъ, гишини гьагъын берме тарыкъ деп айтагъан ерде, Аллагьу Таалагъа да берме тарыкъ дей Аллагьны гьагъын. Мисал учун, адамны уьстюнде оразалар бар, тёлемеген, намазлары бар, тёлемеген. Шуланы инсан тавба этмек учун, тавба этмек учун биринчилей шо намазларын тёлеп, биринчилей шо оразаларын тёлеп, Аллагьгъа береген борчларын тёлеп, тёлеп битдирип, сонг тавба эте Аллагьу Таала: «Аллагь, менден геч, дагъы къоймажакъман намазларымны, дагъы болмажакъ шулай зат», — деп айтып эте. Этмей, тёлемей бир намазын да, тёлемей бир оразасын да, «Аллагь, менден геч къой», — деп янгылтай, олай тавба болмай. Онда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар. Оьзю бир гиши гелип Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан болгъан: «Гьей Аллагь Пайхаммар, — деген, — إن أمي ماتت وعليها صوم شهر. Мени анам гечинди, — деген, — оьзюню бир ай тутмагъан оразасы булан. Шону тёлеп боламанмы мен?» — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Эгер де сени анангны борчу болгъан буса, башгъа гишиге берме тарыкъ. Шо башгъа гишиге сен берсенг шону анангны орнуна, шо бергенге саналар эдим», — деген. О гиши айтгъан: «Саналар эди», — деген. «فدين الله أحق أن يقضى», — деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Тааланы борчу бек тийишлидир тёлемеге, бермеге деген. Дагъы да башгъа гьадисде эсгере, бир къатын гиши гелип Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан болгъан: «Гьей Аллагь Пайхаммар, — деген, — إن أمي ماتت وعليها صوم نذر, — деген. Мени анам гечинип къалды, — деген, — оьзюню нюдюр оразасы булан», — дей. Ай, нюдюр этген эди, ораза тутажакъман деп айтып, шону ман гечинип къалды деген. Шону орнуна ораза тутуп боламан мен деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Эгер де сени анангны башгъа гишиге борчу болгъан буса, сен шону тёлеген бусанг, сен шону тёлегенге саналар эдинг», — деген. «Шо борчун бергенге саналар эдинг», — деген. О къатын гиши айтгъан: «Дюр», — деген. «Саналар эди», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «فصومي عن أمك», — деген. «Сен ораза тут анангны уьстюнден, анангны атындан сен оразасын тут», — деген. Гьали къарагъыз, къардашлар, Аллагьу Таала, бу Аллагьу Тааланы борчу, Аллагьу Таала бизге салгъан, аманат этип берген намаз болсун, ораза болсун, оьзге борчларын Аллагь бизге берген. Биз шоланы этмеген заманда биз гюнагьгъа гиребиз. Биз тавба этме сюйген заман шоланы, Аллагьу Таала берген борчун берип, сонг тавба этебиз. Шо заман Аллагьу Таала сюйсе къабул эте. Аллагь ихтиярында, сюйсе къабул эте, сюймей къабул этмей къойма да ихтияры бар. Гьали бир-бир адамлар, кёп намазлары булан адамлар намазларын, бир йыл, эки йыл, хыйлы йыллар къалгъан намазларын тёлемей, бирине янгыдан намаз башлап къоя. Олар гечилип къала, олай-булай деп гьар заман сёйлейген адамлар бола. Къарагъыз, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай гечилип къала болгъан буса, намаз да, ораза да, билмейсиз, экиси де къаркъара ибадатлар. Бугъар да тарыкъ ният этмеге, бугъар да тарыкъ ният этмеге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай гечилип къала болгъан болгъан буса, намаз гечилип къала болгъан буса, ораза гечилип къала болгъан болгъан буса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам неге дагъы о къатын гишиге де, бу гишиге де: «Тутмай къоюгъуз оразасын, гечилип къалар, олай-булай», — деп неге айтмагъан? «فدين الله أحق أن يقضى», — деген. Аллагьны борчу бек тийишлидир ону тёлеп тайдырмагъа деген. Сорав: а намаз Аллагьу Тааланы борчу тюгюлмю бизге салгъан? О да дюр чю Аллагьу Тааланы борчу. О саялы намазны да, оразаны да, экисин де шолай адам къалса, тёлеп тайдырмагъа бек тийишли бола. Шо кюйде закат болсун, башгъа борчлар болсун, гьажы болсун, бары да болсун, шо бары да шогъар гире. Инсанны шолай борчлары бар буса, тёлеп, сонг тавба этер. والحمد لله رب العالمين.